Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәх Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Эндр Әрәсән президент Владимир Путина төрсн өдр. 68 насна өөнләнь Хальмгин иргнмүдин болн эврәннь нерн деерәс Бату Хасиков йөрәв. Мана орн-нутгин күцәмҗ тана цецн уханас, урмдас, нег күцл бәрҗ хамдан көдлҗ йовх әмтнә көдлмшәс тогтна. Тана һардврт мана орн-нутгт бәәх әмтнә җирһлд кесг хүврлтс болҗана. Келн улсин төсвс җирһлд тохрҗана. Нарт делкәд мана орн-нутгин орм батрҗ йовна. Цуг эн тоот маднд урмд өгч, Әрәсән делгрлтд бийән әрвлл уга көдлх чидл бәәнә. Келн улсин үндсни ухан-заңшал, әмтнә ни-негн бәәдлиг батрулһна керг кесг сай әмтнә ухан-седкллә ирлцнә. Эн ончта өдр танд бат эрүл-менд дурдҗанав. Эрдмтә, ни-негн ухаһар хамдан кергән күцәдг, чаңһ ухан-седклтә әмтн тана кеҗәх көдлмшиг дөңнтхә. Цуг эн тоот мана төрскнә цецгәрлтин ул болтха гиҗ йөрәлин бичгт келгдҗәнә. Сүл 10 җилмүдин эргцд Әрәсәд спортар соньмсдг улсин то 2,5 холванд өсв. Дәкәд болхла, 2009-гч җиләс авн 2019-гч җил күртл 4,5 җил күүнә насн утдв чигн, орн-нутгин толһач физкультурар болн спортар болсн советин сүүрт зәңглв. Кемр пандемин туст бәәдл муурхла, спортын делгрлтин шин зурад Әрәсәд спортар соньмсдг әмтиг дөңнх кергтә. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Президентиг дөңнҗ, эн төр ода цагт бачм, юңгад гихлә келн улсин эрүл-менд һол күцл болҗана. Спортас күн болһна эрүл-менд тогтна гиҗ Хасиков темдглв. Ода Хальмг Таңһч федеральн болн таңһчин зураһар делгрҗәнә. Шин спортын объектс тосхгдҗана, хуучн ясгдҗана. Иим көдлмш балһсдар, района цутхлңгудар болн бичкн селәдәр күцәгдҗәнә. Мана таңһч «Спорт на селе» федеральн зурад орв. Эн зура 2021-гч җиләс авн эклҗ көдлхмн. Өдгә цагин хальмг келнә бәәдл му болсиг кен эс меднә. Хальмг келән босхҗ авх цаг ирв. Эн эркн чинртә төриг мадн эс күцәхлә, маднас талдан улс күцәшго. Тегәд цуг хальмг улс арһ-чидлән ниилүләд төрскн келән хадһлхин болн делгрлтин төлә шунҗ йовх зөвтә. Кесг җилмүдин эргцд Хальмгин Толһачин медлд үүлддг төрскн келнә делгрүллһнә совет шинәс көдлхмн. Эн төрт Хальмгин Толһач ик оньг тусхаҗана. Иргчдән эврән төрскн келән дасч, хальмгаһар күүндх зура өмнән тәвҗәнә. Региона Толһач өдгә цагт хальмг келнд ик оньг тусхасинь олн багшнр байртаһар тосв. Өдгә цагт хальмг кел өргҗүллһнд ик оньг тусхагдҗана мана Хальмг Таңһчд. Хальмг кел делгрүллһнә совет гиҗ бәәнә. Тер советин көдлмшт Бату Сергеевич Хасиков орлцсн билә шидрә. Тегәд эврән чигн эн күн, мана һардач, хальмг кел дасхар шиидҗәнә. Терүг дахад наадк чигн һардачнр бас хальмг келнд орх гиҗ нәәлҗәнәвидн. Ода мана баһчудас бас серлтә көвүд-күүкд һарчана, баһчуд һарчана. Тедн интернетд болвчн хальмг келнә тускар, хальмг келн әмтнә тууҗин тускар төрмүд, соньн төрмүд босхҗана. Мана кел делгрүллһнд цуг халхаснь көдлх кергтә. Көгҗм болвчн, зурлһна сойл болвчн, ода кино бас цокгдҗ авчана мана баахн үүлдәчнрәр. Болв тиим болвчн, хальмг келнә багшнрин нилчнь йир ик. Тедн эврәннь цуг медрлән, цуг чидлән өгәд, өдр болһн хальмг келнд орулхар күүкдлә зүтклҗ бәәнә. Әмтнә мөңг орулсн хүвәр кеҗәх тосхлтын туст федеральн заканд хүврлтс орулгдв. Энүгәр тосхачнр иткл цаасн угаһар тосхлтд орлцҗах күүнә эс гиҗ юридическ орлцачнрин нерн деерәс шаңһин тоод орулҗ чадҗана. Государственн тоод олн давхрта гер кадастрин тоод орсна хөөн государственн алвиг өгсн болн тосхлтын хүвд орлцҗах улс объектиг авсн хөөн тоод тәвҗ чадҗана. Баһ Дөрвдт сән таалта, фонтанта болн Wi-Fi-та парк тосхгдҗана. Региона «Формирование комфортной городской среды», келн улсин «Жильё и городская среда» төсвәр урднь мартгдсн һазр олнд тааста ормд хүврхмн. Федеральн, таңһчин болн бәәрн хазнас 13 сай үлү арслң мөңгн йилһгдв. Эн мөңгәр плиткс углҗана, фонтан кегдҗәнә, суудг бәәрн, шам углҗана, спортын болн бичкдүдин площадкс белн гиҗ келҗ болҗана. Суулһҗах урһмлыг услх коммуникац болн хар һазр бас белн. Баһ Дөрвд района муниципальн бүрдәцин һардач Евгений Эрниевин келсәр, эндр өдр паркин хашань өрлгдв, хату девскртә хаалһ кечкв, фонтан углҗ тәвв. Герл болн ус орулв. Иргч өдрмүдт олн цецгә болн урһа модд суулһх зура бәәнә. Элст — Арзгир — Минеральные Воды региона хаалһин ясврин көдлмш төгсчәнә. Энд кеҗәх көдлмшиг тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахуна министерствин дарук Евгений Чинкалеев бүрткв. Эн өдр подрядн организац көдлмшт 4,5 миңһн тонн асфальтн бетон олзлв. Хаалһин хаҗуһаснь батлҗана, хуучн тосхлт сольгдҗана. Көдлмшиг нурһлҗ эн долан хонгин чилгч күртл төгсәхмн. Цуг көдлмш «Безопасные и качественные автомобильные дороги» келн улсин төсвәр күцәгдҗәнә. Һарцан цааранднь өгчәнәвидн. Хальмгт таңһчин әмт теткдг комплексн социальн цутхлңгин ул деер бачм телефон көдлҗәнә. Оньдин хәләвр некҗәх медәтә, эрмдгтә болн түрү-зүдүлә харһсн улст дөң күргх күцл тәвгдҗәнә. Хальмгин социальн делгрлтин министерствин экранд үзҗәх телефона тойгар җиңнүлҗ чадҗанат гиҗ зарлҗана. Хальмг Таңһчин әмт теткдг комплексн цутхлңгин һардач Светлана Роман келсәр, эндр өдр көгшә улст ик дөң күргҗәнә. Өцклдүр болхла тавн медәтә улсла күүндҗ, ямаран эднд дөң кергтәһинь медҗ авлавидн. Эн көдлмш цааранднь давулхмн, юңгад гихлә пандемия болсн цагт ах үй улс һаза һарх йир әәмшгтә. Хальмгт Алдр Төрскән харсгч дәәнә цагас авн үлдсн зер-зев олҗ авгдв. Росгвардин ОМОН-а инженерн-техническ баг һазрин көдлмш кеҗ йовсн улсас хуучн бу-селмин бәәдлтә тоот олгдв гисн зәңгәр одҗ шинҗллт кев. Хәләсн хөөн эннь артиллерин болн зенитн бу-селм болҗ һарв. Росгвардин ОМОН-а инженерн-техническ баг тер дарунь әәмшгтә бу-селм әмтн уга һазрт һарһв. 75 җил һазр дор кевтсн бу-селм хуучн болн чигн зеврәд бәәв. Болв эс уга кесн болхла, хаһрх чигн билә гиҗ Хальмг Таңһчд үүлддг келн улсин гвардин федеральн заллтын барин цергллтин көдләч Сергей Кравцов келҗ өгв. Энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд, байрта харһцхай.